Ole dadinggu, takalala ate bata bokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Toba da tarenge poli na Morida, Morida Yesu Kristu, meda kata madengi betulu pegata, kata madengi manakata, awan na nyau matua, kata waige sembayang da. Meda kata sembayang. Maparadaka wekina aro sagamu, Mori ma Mori Allah, Mori ma Mori Yesu Kristu, mapamelangi o Ama, engenyangge bu koro kurawa ma, mono engenyangge ba ma kodage ne mila ate dara kokomu tilu tole kama. O Ama, ne mina ne'e, ma kalai aro mukaige, ga kinagu kama tada nawe, mono kama kananu ge li manowarna, li kabolana, limamu. Yako ma pande manakata maneilo. Ga kinagu ba marenge we ne li kabolamu, kama pande ge, mono kama poisia ma. Ba ma rekedekere ge, ba pakako e tilu tole kama. O Ama, mapande we kido mukaina. Na lua di pedoku pedenga ma, ne mapakako ne tole kampung tana. O Ama, maparadaka wekina. Ga kinagu katau da mandi. Ngara kuana pedoku pedenga ma, mono kana mapande na mukai ba makaulagu ba makadengagu. Ama, alu limamu. Lima kasebaya ma, Ama. Ol ngarna na manemu, o Yesu Kristu, mapapene ge sebaya ma. Amin. Ole dadinggu, lina Morida perengeda ne lodo, tadeke wage wali buku Renungan Wasiat, ne judul nawe, lunggu inawe: Manowara a paradaka wekina. Tadeke wage wali na surat Yohanes, kauku 13, mata 1 dukini na mata 17, mono na mata 31b, dukini mata 35. Takana pakananda ne lodo, Yohanes kauku 13, mata 14. Lunggu inawe lina Morida. Niakane sawa, Morimi, ba kanggurumi, ba kuwano baru ni wa'imi, pandou nawe, ba limi wai kaina, ba ipawano wekina wa'imi. Ole dadinggu, ba manowarna Morida Mori Yesu Kristu. Mandekana we ne manowara, inda piranggaike mandetana ba tandende. Taka, ba piranggai we mandekana, kaladana we. Atenda ba taparadaka wekina, ba tapawilinge tangguna i Allah. Wali atenge, ba pawilinge tangguna i Allah, ba taradaka ate, niawe pembeina i Allah. Mbarna Mori, ne mboto mono kaladana iya ata iya ata, ndana walikinge ne pandou mandi'ina. Ndana walikinge mbara kabisuna, pandena, mono inda walikina we, paboti wi mboto, ole atapiana. Takana walinge ne ate a pawilinge tangguna i Allah, mbara ole atapia, lendege radaka ate. Wali atenge, pawilinge tangguna i Allah. Na pabeningo pongge Yesu, barda ana papanungana. Ne acara wanu di wa'i, Yesu na panunga di ana papanungana, ngara kuana ata a waini Yesu. Ngga'i kana wali atenge ba naparadaka wekina mono pawilinge tangguna i Allah. Ne ba nawanu diwa'ina ana papanungana, Yesu na yandi tudda barra ana papanungana, ba pei wa'inawe pata pa'aka manowara mono pata toleka denga dai ole ata piada. Ne ba wali atenge paradaka wekina mono pawilinge tangguna ole ata, niawe ba paetangge, ba ana papanunganandi mono ata apadeku apa'aiwi barrana Yesu Kristu. na mata atawuda kabulimana. Ole dadinggu, ne tuba punu tana na panungangge, mala ne mboto mono kaladana ata, etawaingge ba pirangga'iwe luana papawilinge ata ne patangguda, ba pirangga'iwa ata papawendena. Taka Yesu na panungangge, mala na ata adouna mboto mono na ata kalada paina, ta etawaingge ba pirangga'iwe kalada atena, bana beinge pawilinge tangguna i Allah, lendege radaka ate mbarra ole ata pia, papa taboka denganda tillu tolekanda, beinge dekunge ne tudda parawina Yesu. Menda kata pawilinge tangguna i Allah lendege ate amanowara wali kalaki atenge. Orona ne manowara mono pawilinge ne tangguna i Allah, ta paetangge tolekanda ba ana papanungana Karitu. Meda kata panungangge tounda, ata kawodo, paradaka wekina. Mala ba nyadowe pandounawe mboto mono kalada. Lapata ata pangarana aina takana. Dukakina dina li'ina Morida pakananda ne lodo. Amin. Meda kata sambayang. Ala Ama ma anena surga dana, ma pamalangi lango takau, Ama, ma renge banggowe, ma pandege, ma kananungge ne'ena li'i pia li'i kabolamu apanunga makane lodo, gake nagu kama douge ne manowara aparadaka wekina. Ne peeta na ata punu tana, na ata manamboto, ba pirangga'iya ata papawendena, ba pirangga'iya ata akawodo akatambai. Taka Yesu Kristu na panungama kame ana papanunga, ba pirangga'iwe ne mboto, ba pirangga'iwe ne kalada, nda pe'etawai kinge ba pirangga'iwe kalada mawe, ba pirangga'iwe mbotoma, batokowama. Taka ne bam paradaka wekina, paradaka ate, bama pawilinge ne tangguna i Allah lendege barrana ole ata piama. O Ama ma ne surga dana, ne li'i kabolamu pakanandama ne lodo, tai ko ma ate danama iya ata, iya ata, gake nagu kama puisi do makaiama, pamarekedeke rage bama kako ne tibi toleka. O Ama, wa opi mene ngarakuana padoku padengama. Oro ngarana na manimu, Mori Yesu Kristu, ma panege sambayang. Amin. Ole dadinggu, dukakina li'ina Morida parengeda ne lodo. Nda bulakangge like we, subscribe we mono ba paratungge barrana ole dadinda. Ne bata paratungge, ole kai bana bata talarage ne'e li'i pia, li'i kabolana Morida Mori Yesu Kristu. Maringina.